Kristu vdòng taq pè mè nvmchvng rìé, gvray mòngkà vpǿ vtvng we kà tálv́m dvzaqshàí. Dèyaq shøn mvyǿ we nø rvgaq yachv̀ng vlelv́m lv̀ngdø̀m bàn nø cv̀mré rí v̄m we svmaré tiqmè chv̄n vnv́n puqnøn zā long we nvng vbóng we tvrà íe. Yakà nø kàngpè Yesuí Marko 13tut 8ciq taq shø̀n yà ngà kà íe. Mònggàng rvgaq yachv̀ng angni bélv́m nø vsvng cv́ngzà wangcèí vléì we mvrà wàò we kèní í nø vsvng nø vdè shóngshì dø cv̀n we nøt laqyà gvyaqshì we gvray kèní vrúm vsar we tvrà kèní mònggàng nø tèn we vcat vrø̀l we í yà ngì. Wervt Yesuí shø̀n yà ngà we taq vsvng tiqdvcì nø tiqdvcì vtùke longe, tiqmóngdàn nvng tiqmóngdàn gø vtùke longe, vshvt longe, ang yv́ng yv́ng nø rvgaq vnanshì we gø vl longe, dvkø̄ gø vtit ràe, í we yadv́ng pv̀n nø puqnøn zá pv́ngshì we wa íe wae. Yabok mvshǿl yarì kà vrūò we nø Yesu tuq daqì mèpvng edi 56 nǿng dvgvp dvzv́r Piter maq mèpvng zv̀n yà ngì we Markoí vrū yà ngà we íe. Weni la gø kàgvp angli bàn taq gø màshvla we vsvng dvcì dvgø̀ngrì vshvt we mvzàn wàò we gvzà vl yà ngì. Inìgø vle lv̀ngdø̀m bàn tuq ra kvt tété wa bung long we gvzà yvk we angni angyaq í long we kaq svng dvtúò nø shø̀ nò we íe. Rvgaq chv̀ng nø angzàng angzàng ang yv́ng yv́ng nø mvtø̄shí vtørshì nø vnanshì we yv́ng kèní rvgaq gvyaqshì we vsvngshì we v́l mvbyo mòngzø̀l lòng màvl long nø dvshàlv́m wawa luq long we svng shø̀ nò we íe. Vsvng vshvt weí nøt yòr nøt dvshàlv́m vhǿmshì nø bǿn màdu lòng bø̀n we dvkø̄ wàngrø̀m vtit we yarì bǿn mv̄nshì ra dvgvp nø rvgaq puqnøn zá pv́ngshì lú ngì wae. Mati 24tut 3ciq kèní 14ciq taq shø̀ nòe. Kadø í rvt rvgaq yachv̀ng taq v́l dvshà long long svng puqnøn zae a lòe ma. Rvgaq yachv̀ng vsvng laqyà rì nø mvrà vdóngø wawa v́l vdu rvt shvlut rà we cáng Satan kaq svng gø kàngpè Yesuí wurgáng tø̀ng kèní dv́ngke bǿà dø ang svng gø vmvng høqshaq dvshér rà we nvng ang mèpvng zv̀n vsvng shvngbe gø Satan nvng svmi móng kaq dvshér rà we gur rà we íe. Yalòng bv̀nlì dvshvnglv́m zàmí nø svmaré mèí cv̀mré shøqlv́m yùr ráì nø puqwá puqnøn zā padø ni mònggàng yachv̀ng ngò mvgvm laqyà dvshèrlv́m níshì ráì we svng shø̀ nò we íe wa lòng sháshì we íe. Shvngø̀mré gø mònggàng yachv̀ng kèní chv́ngrà lúrà we rvtø̀ yúl mv̄nshì ráì we svng shálv́m shø̀ nò kà íe. Rvgaq yachv̀ng vlelv́m nø kàngpè Yesu Kristuí shvngø̀mré svng lùlv́m rvt puqnøn zā ra pà dø mònggàng rvgaq laqyà mvgv́m màshvla lù ngí nø ang rvtø̀ dvbéò we záyv̀ng vhǿ mò we puqnøn zā dø ni angni angyaq nø mvgvm nø døm we angni ang rvtø̀ svng tvnuò kà í we svng shanshér mòngkà kèní shá dèzá rì we íe. Vsvng í wá vléò cv́n vléò we nø tì dø vdøm nø vtúnglv́m angni í we svng shø̀ nòe. Yeremi 6tut 14 kèní 15ciq, Mati 24tut 39ciq, Nowa bàn taq tì tvnv̀m zø̀r yà ngì weí vsvng shvngbe lángkéò nø zíké yà ngà dø rvgaq puqnøn zā lù ngí lúmkelv́m í we svng dèsha nìe. Vrá chø̀m angkàng gǿí vkǿrì kadvgvp di ra we svng mvsháò padø tiqdvchá rvgaq angni mø̀íni shvngø̀mré angni Yesuí lù daq we angni taq mèpvnglap màjálv́m rvtnø nøt vshat rà we Màtí 24tut 43ciq kèní 44ciq taq dèsha nìe. Nowa bàn taq 120 nǿng nø lutshìlv́m chutchv́nglv́m dvpvt Nowaí dvbùshv̀ngkà dvshvng yà ngà we 120 nǿng nø puqnøn zā we angni í yà ngì dvbùshv̀ngkà dvsha ngò shø̀ chø̀m wá dá ngò weó kàngé we angni vhǿm yà ngà wa lòng shá lúnshìe. Wervtnø nøngmaq gø lv̀ngdø̀m angni tuq ráì we kaq svng nøt pán vsha nì wa nø vrì ngì we yayv́ng na ròe. Gvray mòngzø̀l lòng laq lú nì pà mvrá